Ngũmi. Ngũmi ĩyo kwĩa 50. No, not. No. Nĩ wĩ ũndũ amanikie ata we? Ndogie aumĩte soko yu. Etela vandũ. Na ayu atembanywa nĩ ngitĩ. Ewe gie. Au kwite mbu. Kũu ti, kũu ĩkĩta kwĩfanya. Na kũndũ nĩ, ti we thĩa ona ndoneena, atw'ĩka pũvĩngi. Atembanĩtw'e nĩ ngitĩ. Ethei soko, Kathonzweni ĩsu yethu nĩvumĩte mũno. Tũyayae na ũla mwana ũngĩ woosaa mbesa mũvuko. Ũla aketaa ũkona kĩthalũ ikoga. Nĩw'aa ũsiasi witala mbesa ũyĩkĩa, watala, watala, ũyĩkĩa mũkekĩa, ũkona nake ekĩa. Oh, oyo silika kwa. Wĩthe wata mbesa. Mbesa ũkona mũvuko, yona ndiye nena 2500. Wĩthe ũtiele na 200. Oh, no yu kwĩna andũ. Nĩw'aa ta wakwatiwe. Ataĩmĩiwe ũu no mĩnaa ya mũkutũka. Mũnaa mwoka watala esavu, watala esavu no ũyĩkĩa mũvuko ekĩa. Wamũkwata woko. Eh, watwa. Na aisie kũva kũnwa takasie. Nini mũna ũsu, yani woka soko tena mbesa. Nisie kwiwe ilibeti, ibeti itesa ũtuvu tuni. Ti mwana, nu kwenda ngũkũe, ametho yu. Nu kwenda ngũkũe, ametho yu. Mwana yu, mũthũkĩe, mũthũkĩe, mwana. Tĩthaje Mũtiso mĩtambonĩ mũndũ wakwa, Ene FM, hello.